Vnvm chv̀ng rìé, dèyaq gø kàngpè mòngkà tálv́m wàí mvshǿl vgō nø Kristu màvl pvng tvnù ngì Yesu mèpvng cà nì wa kà nvng vbónge. Yesu Kristu màvl pvng cv́n ràe, dí ràe wa rvt nø shànshér mòngkà taq kadø wae wa lòng svng vzv̀ng yv̀nglv́m wàí 1 Piter 2 tut 18 cì Yesu kaq ká mì we gǿ vrv̀m nø dvzømshú wa nø tǿòe. Dvzømshúrì nø angkàngrì svng vpǿ ràe, shvla nø nøt køn gǿ svng wa mø̀í, dvrøq ra nø vhárshì gǿ kà gø ètánøng. Kagǿ ínìgø màdvrá dø dvshàlv́m vhǿ mò dvgvp gvrayò rvwv̄n nøt nvng vbóng dø ladv́ng dvshàyv̀ng tø̄nshì kvt nø jejú lú nòe. Nàlénøng rì rvt nàdipnøng we taqø ètø̄nshìnøng lòng pà vjú v̄le. Nàlé bǿà rvt nø dvpǿ èlú nò we íe. Shøn mvyǿ we nø wedø íeó. Iwe shvla lòng, èwàò lòng rvt dvshàyv̀ng ètø̄nshì lòng nø gvray mv́rdv̀ngø dvbúrà íe. Yadø í lòng dvpvt namaq svng ègo bǿshà wae. Kristu nø nøngmaq dvpvt dvshà yà ngì rvt angò màvl rì tvnùnglv́m namaq dvpvt shvbóngshì rà èlá ngà ráshà wae. Yesu Kristu nø mvrà shìwvt pà gø mvwà dvr pè íe. Ang nònggupmí gø mvshø̀n dá rò. Ang svng dvcø̄ò nìgø tvlē mvteqshìí. Dvshà nìgø ngv̀nshà rì kaq svre màdvkuq nò svre mvwāò. Iwe døngman dø kà ngéò gǿ svng ang vdèni tvlēshìe wae. 1 Piter 2 tut 18 nvng 23 cì. Shǿn mvyǿ we nø mvrà v̄l vsvng dvpvt dvshá kvmshì nø shì yv́ng høq gvray kà tā nø dvshà yv̀ng tø̄n bǿà. Nøngmaq mònggàng vsvng rì gø vkàng Yesu tø̄nshì yà ngì dø døngman lòng taq ang svng ká mì lòng taq kàngpè Yesu Kristu svng cv̄nshì ràe. Ang màvl pvng màyvpshì dø tvnúng ràe wa lòng íe. Yohan 8 tut 12 cì taq Yesu kà shø̀n we nø ngà nø mònggàng gá lòng ǿngàe. Ngà mèpvng cv̀n gǿ nø dø vdòng kadvgvp gø mvdìvm ang nø gø̀nshaq gá lòng vdá longe wae. Wervt Yesu svng kv́m bǿshà we vsvng rì ngà kà taq namaq ladv́ng v́l èdøngnøng kvtkèní nø jø̀ngjǿng ngàò lamboqrì èí lóngnønge wa yà ngì. Vrá namaqí døng lòng èshá lóngnøng nø døng lù ngí namaq shèlutnøtnønge wae. Yohan 8 tut 31 nø 32 cì taq rø̀ lúnshìe. Kàngpè Yesuí shø̀ nò we kà v̄le. Luka 14 tut 16 kèní 27 cì taq vsvng tiq pè mvgàm tiq pèí v́mlv́m bóy tiq lòng dvgø̀ bǿà wae. Rvtø̀ høqà nà høq bǿà ang dvzømshú gǿ svng dvzá ròe. Vzv̀ng vgoshaq rì pikza vzíshaq rì svng v́mlv́m ègo á mò a lò nø goá mà. Iwe tiq gǿ nø kulwàng tiq pù tè wv̄nvpmà welòng yv́ng nvng dønge ngà màtangv́mà wae a lò a lòe. Vrá tiq gǿ nø ngàí nungwà pungwà zǿm pungwà gap wv̄nvpmà werì vløtlv́m rvt dí ràngv́mà ngà màtang mvdøng dí mvlú nòe nàroq ashàe wae. Tv́n tiq gǿ nø ngà nø dø̀ngku vkvt angshv́r shvzøng shvngvpmà rvt dí mvlú nò wae. Wekvt vshuq pè vtv́ng ráì nø ang kàngpè svng yarì shvngbe angmaq shø̀n dø dvtáòe. Ang kàngpè shv̀mná rí lú ngì nø ang vshuq pè svng wamà nvmdøng nvng tvrà cèrì kaq tiqdvshaqí èdìvm nø mvshám hoqrì, vze lvyoqrì, híshúngrì nvng nemànrì yayv́ng svng èshvlaq nò a lò nø go dvzá ròe. Vshuqpèí angkàngpè svng dvzá rò dø wa dvng bøà, iwe rúngrà wedøni chǿnge a lòe. Angkàngpèí vshuqpè svng nvmdøng nvng górnì górtong kaq svng èdìøm v́m bóy rúngrà taq dv̀n zø̀nglv́m rvt èrø̀ná mò, èshvlaq nò a lòe. Yesuí shø̀ nò we nø vzv̀ng vgoshaq vsvngrì tiq gǿí gø ngàò shv̀rkung mvtin lú ngò a lòe. Kàngpè Yesu svng cà nò we vsvng loksok lokga svng lv́m poshì nø ngà yv́ng di ra we kagǿ gø vdè angpè angmè døngku mè angcèrì angnv̄m pè la angnv̄m mè nvng wemvtaq ang vdè gønshaq svng gø mvngáshì rvtnø ngà lamboq wáshì mvngu nò màpǿ a lòe. Vnvm vchvng rìé, kàngpè Yesu Kristu mèpvng malpvng cv̀n vsvng tiq gǿ nø kàngpè Yesu døni ang lamboq dvzv́rrì døni cv́nrà we dí dvzaqshìrà we svng dèshaqni we íe. Kàngpè Yesu yv́ng tvp vnvpshàì nø dìí wa nø dvshatké we yayv́ng na ròe. Pàmvra.